Hello, ripengrang, sakantikon nimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarik de 29, 4 month, 2026 mo. De, apsan dake anga na·simangna salantian angni formulaniko ra·benga, jemangan na·simang angni formulako kal·na sika, kal·na gita man·agenmo. De, da·alni isapko on·atna skang mijalni resultko bang·gija nipilatna, mijalode first-o beta kal·ana. Mijalode first-o 45 kal·amo. 45 kal·a. Second-ode 64 kal·amo. Ian second-ode anga na·simana house namen success ong·a. Anga first-ode na·simangna 4 house-niko direct number on·achimo. Direct number on·achim, ian na·simana 46 dongachim, 47 dongachim, 41-rang dongachim. Ian na·simana mijalode first-ode success ong·jajok. Second-ode na·simana house-ko anga na·simana 6-ko on·a. Aro 4-ko on·amo. Ian na·simana 64 kal·a. Ian 100% success ong·e man·a house ending-oniko tari kal·gipade. Jemangan house ending-oniko tari kal·a uamangde man·engenmo. De, gitalba manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon molmolamo. Da·alni isapo anga na·simangna pringni tariatna gita man·ja, chingo mikkarang namen jimbenga. Mijaloni da·alona kingking da·o on·tisa dikdiksarang namengamo. Anga na·simangna video-ko tariatenga, da·o 9 baji minit 9:30rang ong·enjokmo. 9:30rang ong·enjok, jemangan na·simang angni video-ko salanti ra·a, na·sima ra·na gita man·agen. Anga pangnan na·simangna angni video-niko sualatronga, jemangan kal·na sika, kal·na gita man·agenmo. Apsan dake anga na·simangna da·alba house ending-oni na·bachenge on·atgen, jemangan house-ko kal·na sika, na·simang kal·na gita man·agenmo. Da·alni house-tode Da·alni house-ode anga 1-ko man·a. 1, 6. Ending de, ending de betako man·ana. 0, 9 mo. Jemangan na·simang house ending-oniko tari kal·na sika, tari kal·na gita man·gen. Jemangan house ra·na sika, na·simang house ra·na gita man·gen mo. Anga na·simangna pangnan angni video-niko tariata aro sualata, jemangan kal·na sika, kal·na gita man·gen. Da·alni house-de angni isapi man·ade, na·simangna mijalni first, second-niko isapi man·ade, 1 ming 6-ko man·ane. Jemangan na·simang house ra·nakode 1 ming 6-ko ra·bo. Jemangan ending ra·na sika 0 ming 9 mo. Da·ode ia house ending-oniko tari kal·ode mingchigni guti ong·katgen. Skanggipa na·simang uniko 16 61 dake kal·bo. Aro 09 90, 60 06, 19 91, 10 01, 69 96 dake kal·na gita man·gen mo. Jemangan house ending-oniko tari kal·na sikachim, tari kal·na gitaba man·agen mo. De, da·alni bako anga na·simangna house ending-oniko tari kal·china gita mesokataha, jemangan house ending-oniko tari kal·na sikachim, tari kal·na gitaba man·agen mo. Apsan dake anga na·simangna house ending-oniko tari kal·china salantin on·a. Jemangan house ending-ko tari kal·na sika, tari kal·ai bujok. Jemangan house ra·na sika, house ra·bo. Jemangan ending ra·na sika, ending ra·bo mo. De, da·alni pial number-ko anga na·simangna mingbonga select ka·e ra·benga. Da·alni pial number-ode 11, 11, 66, 99, 99, 00, 00, 22 mo. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, unikode na·siman da·alni bakode anga na·simana ia 99-ko on·atenga. Ia 66-ko on·atengamo. Jemangan pial number kal·na sika, pial number na·simang kal·nakode kal·na gita man·aigenmo. Apsan dake anga na·simana pial number-onikoba mingbonga, ian mingchiking donganiko mingbongade na·simana select ka·e on·ata. Jemangan pial number kal·na sika na·simang kal·ai bijok. De, da·alni isapo anga na·simana direct number-ko on·atna. Da·alni direct number-ode, jemangan direct number-ko kal·na sikachim, kal·na gita man·agenmo. Da·alni direct number-ode anga na·simana 0 house-oniko select ka·e ra·bengamo. 08, 08, 07, 04, 03, 03, 02. Iako na·simang ra·e nina gita man·aigen ne. Anga na·simangna pangnan mingbonga select ka·e on·a mo house ge·saniko. House ge·saode mingchiking donga. Jemangan na·simang 0 house-oniko direct number-oniko ra·na sikode ra·na gita man·gen. Anga na·simangna 0 house-oniko mingbonga select ka·e ra·baa mo. Da·alde na·simang uniko ra·nade anga na·simangna ia 07-ko on·atenga. Ia 03-ko on·atenga mo. Jemangan na·simang direct number-oniko ra·na sika, direct number-ode anga na·simangna mingbonga select ka·e on·a mo. Apsan dake hit number-oba anga na·simangna mingbonga select ka·e on·enga. Da·alni hit number-ode jemangan hit number kal·na sikachim kal·na gita man·gen. Da·alni hit number-ode 9 house-oniko select ka·bai mo. 97, 97, 95, 93, 92, 91. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen mo. Jemangan na·simang da·alni bako hit number-ko kal·na sika, kal·na gita man·aigen mo. De da·alni bakode na·sima unikode ia 95-ko on·atenga. Ia 97-ko on·atenga mo. Jemangan kal·na gita man·aigen mo. De, da·alni bakode anga na·simangna jumangko aganate nitaina mo. Mijaloba anga na·simangna jumang aganata, jemangan jumangko ra·a, mijalode na·simangna ong·ja mo. Jebongbo da·alo na·simang kal·e nina gita man·gen. Da·alni jumangode indake nika mo. Da·ode mande saksara cricket kal·enga mo, cricket kal·engana. Da·ode cricket kal·oara saksa mandeara bina ball gue on·atengachim. Ia ballkora rongsagipakode bia dokna man·rika, rongsagipakode dokna man·rikja mo. Ian dake nika, jemangan na·simang kal·e nina gita man·gen mo jumangko. Da·ode ia rongsako dokna man·rikjani gimin saksa mande gipin bisongara dakgrikna am·enga mo. Me·asarara dakgrikna am·enga. Dakgrikoara siktatako manderang bang·an salsekenga. Ian dake nika mo. Da·ode na·song dokade dok re·ainaba donga. Na·simangna dokade dok, ball-de na·simangna 0 mo. 60, 06 dake ra·e nina gita man·gen. Aro jemangan na·simang jumangko pi·e ra·nakode ra·e nina gita man·gen. Ian single 1, 10 ba ong·gen mo. Bat-de na·simangna 1 ong·aigen. Ian ball-de 0. Na·simang iako pi·e ra·e ninakode single 1, 10 ba ong·naba donga mo. Jemangan na·simang jumangko pi·e ra·e nina sika ra·e nibo. Ian stump-de ge·gittam ong·ani gimin haida single 3, 30 ba ong·naba donga. Jumang ge·sanikon pi·anide bang·pret indakoba basakoba pi·dikmanai mo, basakobade pi·dikmanja. Da·ode ia playground-o rogipade cricket kal·gipade mandede bang·a. Indiba mande bang·oba guatgipara saksa, dokgipara saksa ong·ani gimin na·simangna haideko kal·ainaba donga, double 6 ba kal·ani chance donga. Na·simang double 6-ko bang·a bang·gija ra·na gita man·aigen mo. Ian na·simangna angni jumang nikani gitade mo, ball-ara 0 ong·gen aro jakside ge·bonga dongani gimin haida 05, 50 ba kal·ani chance donga. Kal·e nina gita man·aigen angni jumang nikani gitade. Basakobade jumangba namen kal·a, basakobade kal·ja mo. Da·ode ia bat-de na·simangna 10 ong·aigen. Iako ultai kal·ode 01 mo. 01, 01 dake kal·na gita man·gen. Mandede 60, 06 ia ong·gen. Jemangan jumangko ra·na sikode, na·simang jumangko ra·na gita man·gen. Anga jumangkode na·simangna pangnan angni jumang nikaniko aganatronga mo. De, da·alni video-de rangsan nisuba sakantikon mitela.